Kadambo Tingwang tu raithubo kadijiu thank you e. Haichiujiu thaineng, iniu naniu khuga haichiujiu video kasiam khaibo lamra, thaineng haibo cult, tadchiajiu kabambo cult, The Church of Almighty God chiujiu tadjiu kabambo lamga chiujiu aniu Liangmai nahdung haisidi silujiu mathing simak daolakge chiujiu alungchun ga maning khailu nai macham, thaineng haibo video haise kampad khaibo-e. Haichiujiu aniu niu haibo lamga silujiu thaineng aniu mathing sijiu lungra leng pageng bamme. Aniu biblical Bible ga aniu gutsan lujiu, Tingwang tu si matipsanjiu lungra leng pageng bamme. Pawan sa kami wan-e, siniu nang i mathing sira pageng bamme. Sibo jengsu iniu raithubo ga thaineng dinkhai nibora, haibo Church of Almighty God chiubo hai cult khatle. Cult chiubora aniu tu katikhaibo Tingwang gu ladkeng, Bible gasu tamsinbo, biblical thiu kamakbo ladkeng, Bible gasu tamsinbo katikhai haisitu cult ku-e. Sai haibo cult haise thaineng Bible gasu tamsinbo paniu katikhai bamme. Bible kumra kumme na chiudi Bible gu, Bible nai macham nai biblical thiu makge chiubo aniu niu kengjiu haichiujiu ngaolujiu bamme. Haichiujiu iniu niu khu dinkhai nibora haibo cult haitu found thiu kamibo piu zan haise Zhao Weishan chiubo-e. Zhao Weishan. Paniu 1991 ga haichiujiu haibo racheng haise, haibo cult haise found thiu, kamsung kamibo. Panaopui Yang Xiangbin chiubo pui haise Jesu Khrista chamai pum thiujiu lungwangbo-e. Chiujiu China ga Jesu Khrista se chamai pum thiujiu lungwangbo-e chiujiu thaineng panaopui haise Jesu Khrista-e chiujiu thaineng chiujiu dinjiu bamme. Haichiujiu phuibo tingga, aniu phuibo tingga paniu niu gu understanding haise Bible, Matthew padum 24 gu chalariang 17 ga base thiujiu dine. Delosai tingbang lamsu hingri kalik khaisai tingnu lamsu ngaobo kumjiu chamai nahpiu di sikum siakjiu wang rabo-e. Haichiujiu tingbang lamsu tingnu, east to west jiu hai kadem kum, east gasu Jesu Khrista jiu wang rabo khatdi west ga para cham se dinchia tad rabo-e chiubo lamgu paniu niu haise base thiu-e. Sai haise aniu niu phuimaise phuibo tingga biblical thiu kamakbo niu kengjiu bamme. Sirona makge paniu niu kakambo ngamkam haise forced conversion kakambo keng-e. Forced conversion, maitu force kamlujiu convert kathiubo. Chiujiu mai kasia research dung dine, west gasu satanic church dung chunga paniu tu sensalan pibo jeng tu sensalan paniu khuga kengjiu bamme. Sibo sensalan sira maitu langkang pijiu convert kathiubo kengjiu bamme. Sirona makjiu langkang pijiu convert thiu-e. Paniabo tingga, aniu niu phuibo tingga, sexual picture dung, maksai sexual khoilujiu asikumbo maipui maidung tu thinpiu lujiu maitu convert kathiubo. Pastor kumbo maksai leader maidung, kason maidung tu sibo pui maidung tu pijiu majang khailujiu paniu gu photo kelujiu, naniu haibo cult ga gutma, wa gajiu gutmajiu naniu haijiu padmi tasai naniu gu photo si pijiu viral thiukhai rabo no chiubo, sikumbo kam kaping lujiu kamkhaibo. Haichiujiu kengjiu bamme. Sirona makjiu dap alebo ngamkam di kengjiu kamme. Aniu niu phuibo tingga 2014 ga pad kamibo thaineng aniu niu internet ga viral kathiubo aniu niu ngaojiu bamme. Haibo 2014 May 28 ga haichiujiu McDonald restaurant ga, China ga chiujiu khangkhapui niu panabo nai, kina tu khonjiu kabam tingga patu force convert kam kam siga khuga mobile number kheng ma tingga pimakbo tingga haichiujiu dapsat kamibo tingga. Sirona makge China ga kengjiu cases bamme. Hamdungniu dap ale maitu kamsatbo, haichiu maitu convert thiura kambo tingga paniu niu suima wapsa mobile number pimakbo tingga haichiujiu pui tadlujiu paniu khuga torture kathiubo, haikumbo mari kengjiu China ga bamphuibo aniu niu ngaojiu bamme. Haichiujiu iniu dinkhai nibora haibo ladbam se biblical thiu kamakbo kengjiu bamme. Khatdi paniu niu house church tu kengmai attack kengmai, China gara lungsabo Christian maidung chamai kengjiu kabam saisuijiu sibo China gu house churches dung tu tadlujiu, ta sensalan pilujiu sibo dung tu convert kakambo. Khatdi paniu gu ngamkam dung haise biblical thiu kamakbo kengjiu kamjiu kabam aniu ngaojiu bamme. Haichiubo tingga, haichiujiu iniu naniu khuga dinkhai nibora thaineng, aniu thaineng mathing silu-e, kasina maidung, puipi maidung. Biblical thiu kamakbo ngamkam dungtu aniu thaineng mathing silung pageng bamme. Thaineng paniu gu book dungdi 17 kum bamme. Paniu tu chiujiu cult tu accept kathiu maidung sibo paraleng book 17 kum haise net gu through sidi langjiu kabam 17 bamme. Sibo 17 lungga thaineng kalu dengkami kumjiu first ga The Word Appeared in Flesh chiubo. Bible haise outdated thiu mibo-e chiubo. Paniu dinse Bible haise outdated thiu mibo-e, haise obsolete thiu mibo-e, tuira paniu gu The Word Appeared in Flesh chiubo haise thaineng aniu leng jengsu pageng bamme. Paniu niu stage sum thiujiu khaibo le, stage khat se Jehovah. Maksai Old Testament ga Jehovah wan-e, paniabo se Jesu Khrista grace period le, pasumbo haira tuhoira the kingdom period de, si dine. Paniu dinse ages, pawan saisuijiu pawan sum bamme chiubo lam dine. Tuhoisira Church of Almighty ga khatdi kingdom period le. Khatdi aniu niu phuimaise phuibo tingga de ngaolu sai, haichiujiu paniu gu book haise thainai khai kulu de kumjiu haibo The Word Appear in Flesh chiubo haise tuwai lingdeng su aleng le pageng kabambo book e chiujiu haibo The Word Appear in Flesh chiubo su paniu lukhai khatdi Bible tu accept thiu makge. Jesu Khrista niu aliu leng jeng su saikhai mide chiubo di paniu niu saikhai mide chiubo se accept ra thiu niu sise Jesu Khrista niu saikhaibo se paloi ma makge. Yang Xiangbin chiubo pui tu accept thiu sai sisiniu aliu gu non kuak loibo se thiu rabo chiubo lam gu paniu niu malum lu bamme. Haichiujiu, aniu niu phuibo tingga, haira na majiu aniu niu phuibo tingga, haichiujiu hiupuina masanbo Trinity, papiu pana masanbo hiupuina di paniu niu accept thiu makge. Haichiujiu tamtambo Bible gu ngamkamdung, Bible tu hai paniu niu obsolete thiu mide haira Bible pawan tong kamibo-e chiubo lam gu Bible tu paniu niu accept thiu mak di, aniu niu haichiujiu ngaobo jiu bamme. Haichiujiu aniu niu paniu gu book dung kasiadung sai, Utterance of Christ of the Last Day kumbo, Essential Word of Almighty God, Daily Word of God, Selection of the Word of Almighty God, God's Sheep Hear His Voice, Classical Question and Answer, Guideline of Spreading the Kingdom of Gospel chiubo haibo book dung haise paniu gu book dung-e, haibo book dung gasu paniu maidung kati khaijiu kabambo aniu ngao jiu bamme. Khatdi aniu haibo phuibo tingga wajiu khat thainai chamaidung siniu haibo cult tu follow thiujiu bambo Nagaland ga di chamai 400 suang kengjiu youth maidung thiu haichiujiu convert thiu kamibo paniu haise de kamlu sai, thainai social media tu use thiu-e, social media gasu WhatsApp thin phiu-e, Facebook khatdi paniu gu Facebook ga di kengga follower maidung bamme. Lakh lakh ma follower maidung bamme. Sira na majiu aniu niu phuibo tingga, YouTube gu through gasu video ramai siam palujiu maksai tamtam kamjiu pameng si khai mi chi khailujiu, Tingwang niu Jesu Khrista gu ngap thiujiu khai-e chiu tingmai tu attract thiujiu haichiujiu paniu tu koi kaniu hiamlujiu paniu tu convert kathiu di kengjiu bamme. Thainai chiujiu India ga di chiujiu injiu tanjiu taden thiujiu bamme, even North East, Nagaland, Manipur ga di paniu taden thiujiu kabambo di bamme chiubo lam ga di dekhai ni-e. Haichiujiu iniu thainai hai maidung gu cult lamga palam haichiujiu madai thiujiu haichiujiu i denkhai ni-e, paniu gu against lamga haichiujiu paniu gu cult haise biblical thiu makge chiu lamga against lamga haichiujiu palam madai thiu, palam khat siniu de denkhai nibo sai paniu niu de denlu sai, Rapiu Jesu si wadaodi mahimjiu wang lakge chiu lamga. Rapiu Jesu Khrista haise mahimjiu pabam khat ga East, China East ga wang-e di dine. Chiudi Bible ga aniu tu phui masi phuibo tingga Jesu Khrista wanglam wan gara wadaodi mahimjiu wang lakge chiubo lamga aniu niu Bible ga haichiujiu phui masi phui sai aniu niu ngaolu-e. Bible aniu phuibo tingga Matthew padum 24 gu summary gu phui sai, sigasu chamai nahpiu wang rabo madan si tinggen lamsu madu wangne, siga kadihga lungbambo jat hina paliu ga jumjiu kapsune. Sichiujiu chamai nahpiu siniu pumtan nai kendibo jaojiu kamang riga tongjiu wangbo paliu ngaosune. Maidung hai siniu pumtan nai kamang ga tonglu wangbambo wangbo haise maidung siniu Jesu Khrista tu ngaosune chiubo lamga Bible ga chiu raokhai-e. Paniaboga aniu niu phuilam patingga First Thessalonian mai padum 4 gu chalera 16 ga di raokhai-e. Palamra Rapiu papum siak tinggen lamsu chamtan senjiu khatdi nkiubo tinggen maza khuan nai Tingwang make khuan jaojiu, Tingwang make khuan jaojiu majadung nai. Haichiujiu sigasu Khrista saikhai mibo maidung ringsu rabo-e. Chiujiu haiga aniu niu ngaobo tingga Tingwang gu make dung khatdi make marajiu khatdi majadung suang rabo-e khatdi maidung hina siniu ngaone chiubo aniu niu haibo Bible si ngaolu. Sira na majiu, Revelation madu khaibo padum 1 gu chalera 7 ga di, phuilo pa kamang riga tonglujiu wang kine, siga mai hina niu, siga mai hina niu Rapiu Jesu Khrista haichiujiu wang mase ngaone chiubo lamga aniu niu haiga sidi ngaojiu. Chiudi haibo Zhao Weishan na aniu niu phuibo tingga pagu teaching saisui sira aniu niu haiga di phalu sa, Rapiu sira aga tiu makumjiu, khatdi Revelation madu khaibo 16 gu 15 ga lam tukhoi lujiu Jesu Khrista ra aga tiu makumjiu wangjiu bambo-e chiubo lam gu paniu accept-e. Chiudi aniu niu phuibo tingga haibo Bible verse sa phui masi phuibo tingga Jesu Khrista sira wangbo tingga maidung na si lakge chiubo le, maidung na si lakge. Aniu niu expect thiu makbo maning majing wangga Jesu Khrista wangne chiusiniu haichiujiu aga tiu makumjiu pabam khat wangne chiubo Bible ga di raokhai-e. Siniu point number 1, paniu gu teaching haise biblical thiu makge, haise Bible niu against-e chiubo si point number 1 de khaine. Paniaboga aniu niu phuibo tingga, aniu niu Revelation, madu khaibo gu ladbam 22 gu chalera 18 nai 19 ga aniu niu phuibo tingga haiga haichiu raokhai bamme. Ariak khuang haiga phaimiu kakung cham nkingjiu bammai khuga John iniu jengdin thiukhaibo-e. Mai khat kumbo niu haibo chamdung riga khaisan-e sai Tingwang niudi haibo ariak khuang ga raokhai bambo rariat dung pariga khaisan rabo-e. Khatdi mai khat kumbo niu haibo phaimiu kakung ariak khuang ga bambo chamdung kasia luthon misai Tingwang niudi paringting singbang nai masanbo namdi ganiu pirabo haibo ariak khuang ga raokhai bambo sibo padam gasu lupad mirabo-e. Haibo ariak, haibo Bible gasu lupad di makra, khaisan di makra, haichiujiu aliu dinbam. Chiudi kalu aliuniu phuibo tingga, iniu dinkhai mi kumjiu haibo ladkeng ga, The Word Appeared in Flesh chiubo si important chiujiu na tuhoira Bible ra pageng hamitu Bible tu paniu accept thiu makge. Paniu khaisan lu thainai kengjiu ladkeng lu kumjiu haisi The Word Appeared in Flesh chiubo si main Bible de, main Tingwang gu ladkeng de chiujiu paniu thainai khaisan ne. Khatdi Bible de ne sibo gasu lupad mine, Tingwang gu racham gasu point ni lupad mi mane, khaisan di mane chiubo aliuniu chiujiu bamme. Sibo jengsu niu dinkhai nibo ra, haibo aliuniu phuibo tingga, Tingwang gu ladkeng ga phuibo tingga, Timothy padum 3 gu chalariang 16, 17 gadi, aliuniu phui masui phuibo tingga, chiujiu raokhai bamme. Masanbo ariak hina se Tingwang niu pikhaibo-e. Khatdi pageng bambo-e, haisiniu katikhai ra, kamaobo tu rukkhai ra, maji makbo situ kam majikhai ra, khatdi majijiu lunglu ra katikhaibo-e. Haise English ga di kumjiu Tingwang gu ladkeng, Rapiu gu ladkeng sira, haise inspire thiu kamibo ladkeng-e. Chiujiu aliutu katikhaijiu bamme. Sirona makjiu aliuniu Peter, paniabo Peter padum 1 gu chaliang 21 gadi aliuniu phuibo tingga, haichiujiu Tingwang gu ladkeng se inspire thiu kabambo ladkeng-e chiubo si aliutu chiujiu tanjiu Bible ga chiujiu dinkhaijiu bamme. Chiudi paniu niu haibo Bible tu accept thiu kamakbo niu ngao lujiu bamme. Sibo jengsu, chi sina maidung, pui pi maidung niu mathing sulukhai. Paniu gu biblical thiu makge chiubo si point number 2. Haise paniu gu, paniu ronna book, paniu gu book, The Word Appeared in Flesh chiubo si important thiu-e. Bible ra pawan tom mibo-e chiubo lam paniu dinjiu bam. Chiudi Bible sira aliuniu wadaodi pakuangbo thiu lakge, Bible sira chiujiu palun tu bam rabo-e. Bible sira Tingwang gu cham, Tingwang niu pikhaibo revelation haisira aliu chiujiu haise bam palun rabo-e, hai wadaodi kaliu lakge chiubo si i jiniu khuga tanjiu dinkhai lani-e. Pasumbo ga niu dinkhai nibo ra, aliuniu phuibo tingga, Jesu Khrista niu singpai ga saikhaibo se kaloibo makge. Jesu Khrista niu singpai ga saikhaibo se aliu nuan kuak leng kaloibo makge. Sibo Yang Xiangbin tu aliuniu accept thiura sai, sisiniu kaloibo thiurabo-e. Sisiniu aliu gu nuan kuak gaibo thiurabo de. Chiudi Bible ga aliuniu phuibo tingga, haichiujiu Rome mai padum 6 gu 10 ga dinbo tingga, English ga raokhai bamme. He died for sins once for all. Once for all, he died for sins once for all. Mata khat, Jesu Khrista niu aliu leng jengsu kamrabo ngamkam haise, singchai riga chiujiu paniu sairoi mide, paniu aliu leng jengsu nuan haise kuak ra se complete thiu mide chiubo lamga haibo ladkeng ga dinjiu. Sirona makjiu Jesu Khrista papum siaknadi, karaibo John gu lobam 19 gu 30 gu phuibo tingga, haise loi mide, haise complete thiu mide, it is finished chiubo. Bible ga chiujiu aliuniu Jesu Khrista papum siaknadi, haibo Calvary cross gu kamchipa, Calvary cross gu maseng haise it is finished chiujiu papum siakna Jesu Khrista dinpad kami masen ni ngao bamme. Chiudi paniu niu haibo Jesu Khrista singpai ga saibo se kaloibo makge chiujiu dinjiu bamme. Sise biblical thiu makge chiubo se paniu a dinkhai ni-e. Pasumbo ga sai aliuniu phuibo tingga, kalu iniu din kumjiu paniu sin dinne. Pa, Rapiu sira kalijiu kabambo Rapiu-e. Jehovah, Jesus Christ, Emmanuel chiu-e, sirona makjiu tuhoi sira the Almighty God chiu-e chiu din. Khatdi aliuniu Hebrew 13 gu chalariang 8 ga dinjiu ga, Jesu Khrista haisira ndanai thainai khatdi tingtheng jeng kali makge. Jesu Khrista ra wadaodi kali makge chiujiu Bible ga akasina maidung, apui piu maidung, haichiujiu raokhaijiu bamme. Jesu Khrista ra wadaodi kali makge. Jesu Khrista ra khatle, para Alpha khatdi Omega, karaibo khatdi kanambo di pa khatle, wadaodi kali makge chiujiu paniu dinne. Jesu Khrista haira kalijiu tuhoira Almighty God thiujiu bamme dinne. Chiudi Bible dinne, Jesu Khrista wadaodi kali makge chiujiu. Siniu, akaphen maidung, chi sina maidung, pui pi maidung, thainai aliu mathing sijiu lungkhe. Bible niu raijiu aliutu karai gasu haise din masuang khai kamibo lad bamdung-e. Aliuniu chiujiu Matthew padum 24 gu 5 gu phuibo tingga, I hai Khrista-e chiujiu wangjiu mai kakengtu suan sune, chiubo tuhoi padjiu bamme. Aliuniu tuhoi padjiu kabam ngao-e. Jesu Khrista, I hai Jesu Khrista-e chiujiu mai kengtu suan mi sune chiujiu Matthew ga chiujiu aliutu chiujiu dinkhaijiu bamme. Haichiujiu thainai padjiu bamme. I hai Jesu Khrista-e chiujiu thainai Yang Xiangbin tu dinjiu kabam se aliuniu ngao bamme. Chiujiu aliuniu phuibo tingga, aliuniu phui masui phui matingga aliu thainai lung machipjiu, cham machip raleng pageng bamme. Thainai Bible ga karaibo Timothy 4 gu 1 ga chiu dinkhai bamme. Kanambo wan-ga, maidung khangsia niu malumbo situ phut mine, paliu aratbo hiupuina kadin piu mine, khatdi rasadung katikhai piu mi sune. Rasadung katikhai piu mi sune, kanambo wan-ga, khatdi kamalumbo su phut mi sune chiujiu Hebrew ga dinkhai bamse, wajiu khun thainai phut sidi bamme. Karatbo hiupuina dung haisidi, karatbo phaimiu kakung sidi, miracle kangam sune, healing thiu ngam sune. Chiudi aliu thainai mathing sira pageng bamme, nao kaphai maidung, pui pi maidung. Haichiujiu aliuniu phuilam matingga Tenkam padum makai gu samriu, Tenkam wan-ga di haise already dinkhai kamibo lad bamme. Naliu ruang gasu maidung khangsia niu arat dinjiu malum maidungtu pijiu paliu suini makrabo wan si wang sune. Kamajibo ngamkam kam tu suini makbo, karatbo ngamkam kam si. Wan wang sune nang chiujiu, achiujiu dinkhai kamibo nina, achiujiu haibo. Henkam bo ding ngao lo we. Sir nama jiu, paniabo Peter padum 2 gu chalariang khat ga, aniu niu ken sa jiu rokme. Karai ga maidung rongga, aratbo phaimiu kakung, padmibo we. Karai gadi padmibo we. Khatdi, sisi kumjiu, naliu rong gadi, aratbo tacheng katikhai dung phungwangjiu, paliutu gukhaibo, papao piutu simakjiu, hanung mirabo paliu ronnang phungwang rabo we. Sichiujiu maidung kakeng paliu gu katalabo lunlung gasi suitad mi sune, sichiujiu paliu ngamkam jengniu, maidung siniu, majibo npui situ din sa sune. Khatdi paliu gu katalabo lung jengsu, maidung kakeng siniu, sikumbo, karatbo cham chiujiu paniu suitad lujiu. Kamajibo cham chiujiu din sa sune, chiujiu Bible ga dinkhai bamme. Thainai wajiu gasi tu, cult tu follow thiu gu nung chiu, Bible tu against thiujiu kabam lu, chamai kengjiu bam lu, kasina mung pui pi maidung. Chiujiu aniu niu phuilam matingga, thainai Jude padum 1 gu chalariang 4 nai kris kyo chiujiu palang khe. Palamra charatu simak maidung, naliu rongga simak chingjiu gut mide. Paliura, paliu Rawang gu lungsiat lamga din kadad lujiu, lungsiat lamga din kadad lujiu, paliu pumniu masenbo npui npiu thiutu mari lura kammai ye, sichiujiu paliuniu aliu wangpiu khatnakha Rapiu Jesu Khrista tu suimakmai, Jesu Khrista tu suimakmai chiu dinne, paliu daorabo damsi masanbo riak niu da din masuang khamibo-e. Haichiujiu, kamalumjiu, Rapiu Jesu Khrista khu chaniu tadjiu bamsai, aniu leng jengsu Tingwang niu sibo judgment wan ganiu di siga, haichiujiu, sibo Tingwang niu wadaodi silent labo chami jai saniu di padam lurai chiubo saniu maningtao ra pageng bamme khatdi aniu mathing sira pageng bam chiu dinkhai ni-e. Haichiujiu kris kyo rao kame, paliu haira paliu maning ronnang kamjiu, paphom phom kampad maidung-e, paliura hiupuina daomakmai-e. Chiudi akamaidung-e, naliura naliu gu masanbo malum gasi matipjiu bamlo, khatdi masanbo hiupuina pumtan ga kakheng thiujiu bamlo. Haichiujiu haibo kris kyo ga, Jude 1 gu kris kyo dinne. Haichiujiu paliu phom phom kamtamjiu bam tadi, naliura hiupuina ga kakheng thiulujiu naliu matipjiu bamlo, chiujiu haibo Jude ga dinkhaijiu bamme. Siniu nang i thainai, Tingwang gu ladkeng ken mase, newspaper pabo kumjiu, kakibo ariak pabo kumjiu kam mitu khe. David niu, Psalm number kai khat kris kyo gu kris ga kadang kami kum, Rapiu yo, nangniu amik rakpad khailo, chiusai nagu tacheng-tajai gu maisung habo palingbo iniu ngao rane. Nagu tacheng-tajai maisung habo palingbo si ngao ra jengsu atu amik rakpad khailo chiu David niu kakheng thiu kami kum. Thainai aniu di, yo, church ga tadbo tingga, aniu niu kengjiu, pastor leader niu aniu katikhai, sir nama di niu personally Bible reading kam tingga, kakibo book kumjiu pa mitu khe. Aniu kakheng thiu ning lujiu, Tingwang gu ladkeng sa aniu sining jiu sile aniu jengsu matan lukhai chiubo di, iniu aliu gu dinkhai sala ni-e. Sibo jengsu, akasina maidung, apui-apiu maidung, thainai haibo cult si kadihpiri kem daiga chiujiu tadchia raleng paliuniu ten di thiujiu bamme. Siniu aniu thainai mathing sijiu lung khe, paliu gu ladkeng dung haise wadaodi biblical thiu kamakbo, khatdi wajiukha satanic kathiubo lunlung ga paliuniu katen thiujiu bamme chiubo si aniu silujiu, aniu di thainai Tingwang khuga kakheng thiubo nai macham. Thainai aniu singnabo Christian maidung wajiu kaokhai kami maidung di sibo cult gasu mari lujiu, pachangbo Jesu Khrista tu chiujiu phiujiu Jesu Khrista khutu malumjiu lung raleng jengsu aniu di kakheng thiubo nai macham aniu di katen thiujiu, practical thiujiu aniu di maranjiu bam khe chiujiu kani-e. Senphai kamibo haichiujiu haibo karatbo chamtu against thiubo ladbam khatdi thiukhai kamibo kham thiu riga, Tingwang dijiu pekap di kam, dijiu pekap.